Tho süche dolo, timi kümtsü no iküghai zakelo, timi lakhi pali khingo no ishi kümsai. Alhou ye pau tushokhi kümsümaba kesha, khea keu do. Abram no Alhou gholope no, pa ghüzüla lo chekelo, Alhou no pa kümgha tsü no, pa ye atsü akhu, ghükai, eno mesho kipiri lo ighono kinimi shulbe. Lot khu Abram gholo ukeno, paghi atsü akhu, eno timko sache. Ikehu pama kümtsa küghüna nikeu ye ayeghi no tlalove. Kughengu pamau pichepeghi ye ighono kutomo shive. Abram tsü akhu khemi, eno Lot tsü akhu khemi dolo mtomu shikeu auve. Abram ngo Lot pama ye kütüta shive. Abram na Lot pelo pana khila unishi anikeno kishelpe kelo, Lot ye paghenguno Jordan khilaka kümtsü kishelve. Eno pa kibolomi sasü uve. Alhou no Abram kukelo, Alhou ye Abram vilo, pa shilo kumi, eno pa limi khiveno, pa na pienikeu yeghilo cheulo pike. Abram ye kümtsü khive, ikemu pa ye Lot ye pagholo sasü cheke. Abram ngo Lot pama no kütüta shive kethiu no, Alhou no Abram vilo tsükeu zakütsü Abram ye kupukülai papelve. Alhou no ningu vilo keu athiu khivelo pi anikeno, ningu ye tipau khoi khivema sanani kethono, saje 100 lo 99 khive püzü, saje lakhi ye khumkumo kashi kümsü kepu kumoe. Keu Alhou no nivilo athiu khivelo pi anikeno, ningu ye tipau lau no khoi kütüta shivema sanani, Alhou ye nilau no kupukülai keu ghokulu avihupu shiani. Lot no Abram lau no kütüta shive kethiu, Ampeu no Abram vilo pi. Ono ngoakeu alono, ahu, apeu, eno kipelau ngo kulolau, kümtsü ino alolo ghenguno, no eno opolo kukomi ni. Tithiu Abram ye pa phiki xaqheve no, vo Mamre lo aphi sübo phivilo xüsüve. Khi kungune tsülono Ampeu no Abram pütsa. Msa kevilo Abram, niye ozüto ke, o saxu ye shi she. Abram no Alhou vilo pi, niye amhami shi achephi, eno imeghi ighinikeu ye Damascus Eliezer ke, noye keu itsüni kea, noye ati aunli itsümphi, eno ikilo punu sikemi akeu no imeghi ighini cheni. Ikemu Ampeu no pi, pa ye omeghi ighimu nani, opti no omeghi ighi nani. Pano khalachiu pa saipe no pi. Atsütsü püdou julo, eno tsala nono, aye puko kihilu kepu shi aye kihi julo, oti kuko ye hitoi nani. Abram no Ampeu puluve, eno pano Abram pesü ami kuchou kepi kihiluve. Abram ye ampe 85 shive, eno Sarai ye ampe 75 shive. Tolo pama ye ati aunli ithumla nae. Timi khu vilo atsütsü lo ayepu kihimla kepu shi aketoi, pa tiko poghi tishi kümghatsüni pikeno. Pa khejoqo ye atilimi kutolo ithuluve, ikemu pa ye kikutolo anuhami shi ake. Alhou ye pau tushokhi kümsüma ba kesha. Sarai ye pa vecheo Abram ati amli tsümla vekehu, pano pa qeliu vecheo ati amli ithuluni ke ghimno, pa qeliu Hagar pesü Abram tsü. Ikemu kughou Hagar no mishive keno, li no li mpeliu jukna thauve. Tipau vecheo Abram eno Sara kuma dolo aküküpna kutomo ipeghive. Khea kiu süche do ye ighono kushokütsü. Ikemu tipau dolo ningu no Alhou do khemla veno, ni gholau no pekthive aye, tiye ni khülo aküküpna süghi cheni. Hagar ye Sarai lau no pove, ikemu Alhou kungumi no li pütsa no li ye ideghive. Hagar no Abram lau anu punu tsü, eno Abram no anu jepesü Ishmael kutsü. Abram no ampe 99 shi akelono, eno Sarai no ampe 89 shi akelono, Alhou no Abram lau ipeghi, eno pano Abram jepesü Abraham kuvetsü, tiye shiyeqo papu, eno Sarai jepesü Sara kuvetsü, tiye shiyeqo paza. Kughou Alhou no Abraham vilo Sara vecheo anu lakhi pa tsü nani pikelo pa ye lipive. Kughengu pa ghi eno Sara ghi kitemi shive kehu. Eno Ishmael vecheo pau tushokhi shipku vetsü lo pi. Ikemu Alhou no pau pulo shokhi ye Sara vecheo anu ithulukeu vecheo no shipku nani pi. Ghuloki khemla veno, ni gholau no pekthive no, Alhou vilo ni küpüghülo iloghi velo vini kesha. No Abraham sasü pulo shokhi shi, eno pulo shokhi shikeu mchi shighi, pa kilo kiptimi kümtsü aphi ghi qo pave. Puchomgü süche dolo, Abraham no pa phiki huki ka philo ika no ishi kümsai. Kuchou no niye Sara lau no anu ithulu nani ke shelai. Kutosu timi küthü pa küdau che.